ໃນໂລກນີ້ເຮົາບໍ່ສາມາດຊິໄປຈັດການອີ່ຫຍັງໃຫ້ເປັນໄປຕາມລະບຽບ ຫຼື ເປັນໄປຕາມທີ່ເຮົາຕ້ອງການຢາກໃຫ້ມັນເປັນໄດ້ດອກ. ສະນັ້ນ ສັດໂລກເປັນໄປຕາມກຳນີ້ ເຮົາຕ້ອງພິຈາລະນາໃຫ້ດີໆ. ຂະໜາດຄົນໃນຄອບຄົວຕົວເອງ ພໍ່ແມ່ລູກຜົວເມຍມື້ນີ້ ກໍຍັງບໍ່ອາດສາມາດຊິໄປຈັດການຄວາມຄິດ ຄວາມເຫັນ ຄວາມເຊື່ອຂອງໃຜໄດ້ອີກ. ຖ້າເຮົາເຂົ້າໃຈຄຳວ່າ ສັດໂລກເປັນໄປຕາມກຳ ມັນກໍເປັນວິທີວາງໃຈ ຄລາຍໃຈ ວາງຄວາມເຫັນ ທີ່ຢາກໃຫ້ເຂົາເປັນ ຢາກໃຫ້ເຂົາເປັນແບບນັ້ນ ຢາກໃຫ້ເຂົາໄດ້ແບບນີ້ ນັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນບອກວ່າໃນໂລກນີ້ບໍ່ມີຜູ້ໃດໄປຈັດການທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໃນໂລກໃຫ້ເປັນໄປຕາມລະບຽບທີ່ຕົວເອງຢາກໃຫ້ເປັນ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຫຍໍ້ລົງມາແຄ່ໃນປະເທດນີ້ກໍວຸ່ນວາຍພໍແຮງແລ້ວ ເພາະວ່າຄວາມເຫັນຂອງໃຜຂອງມັນ ຄວາມຄິດຂອງໃຜຂອງມັນ ມັນບໍ່ອາດສາມາດບັງຄັບຄວາມຄິດກັນໄດ້ເດ້. ຄວາມຄິດ ຄວາມເຊື່ອບັງຄັບໄມ່ໄດ້. ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈະເອີ້ນວ່າມານະ ຫຼື ທິດຖິຕ່າງໆ. ສ່ວນມາກຄົນກໍເຊື່ອເຈົ້າຂອງເອງ ເຊື່ອຕົວເອງ ທຳຕາມທີ່ຕົວເອງຄິດ ທຳຕາມທີ່ຕົວເອງຍຶດ ທຳຕາມອາລົມຄວາມຍິນດີ ຄວາມພໍໃຈຂອງເຈົ້າຂອງເອງ. ບັດເຮົານ້ອມເຂົ້າມາໃສ່ຕົວເອງກໍເໝືອນກັນ ໂຕເຮົາເອງຍັງຢາກເປັນແບບນັ້ນແບບນີ້ ໂຕເຂົາເອງ ໂຕຜູ້ອື່ນເອງ ບໍ່ວ່າຜົວ ບໍ່ວ່າເມຍ ບໍ່ວ່າລູກ ເຂົາກໍຢາກເປັນໄປດັ່ງທີ່ເຂົາຄິດເໝືອນກັນ ແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ຈັກອະນິດຈັງ ຄືຄວາມບໍ່ຈີລັງຢັ້ງຢືນ ບໍ່ທ່ຽງແທ້ແນ່ນອນ ບໍ່ຮູ້ຈັກອະນັດຕາ ເຂົາບໍ່ຈັກດອກ ວ່າທຸກຢ່າງແຄ່ເກີດກັບດັບ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຈີລັງຢັ້ງຢືນ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງທີ່ຊິໝັ້ນຄົງຖາວອນໄປໄດ້ດອກ. ຈຶ່ງບອກວ່າແຕ່ລະຄົນ ແຕ່ລະຄົນນະ ເຝົ້າເຂົ້າມາຈັດການຕົວເອງດີກວ່າ ນ້ອມເຂົ້າມາຫາຕົວເອງ ນ້ອມເຂົ້າມາ ພະຍາຍາມໃຫ້ມັນເຫັນຄວາມຄິດຂອງເຈົ້າຂອງເອງ. ວິທີວາງໃຈຢ່າງໜຶ່ງ ສັດໂລກເປັນໄປຕາມກຳ ພໍ່ແມ່ ລູກ ຜົວເມຍ ຫຼານເຫຼນ ຍາດພີ່ນ້ອງ ໝູ່ພວກເພື່ອນຝູງ ເຮົາຊິຮັກເຂົາພຽງໃດກໍຊ່າງ ເຮົາຊິປາດຖະໜາຫວັງດີກັບເຂົາຂະໜາດໃດກໍຕາມ ຖ້າເຂົາບໍ່ເຮັດ ເຂົາບໍ່ກະທຳດ້ວຍຕົວເຂົາເອງ ເຮົາກໍບໍ່ອາດສາມາດທີ່ກະທຳອະໄລກັບເຂົາໄດ້. ວາງລົງມາຕົງ ສັດໂລກເປັນໄປຕາມກຳ ໃຜທຳສິ່ງໃດກໍເປັນໄປຕາມສິ່ງນັ້ນ. ຈິດເຈດຕະນາຂອງເຂົາຄິດໄປແບບໃດ ອຸປາທານໄວ້ແບບໃດ ເຂົາກໍເຮັດໄປຕາມນັ້ນ. ເໝືອນຕົວເຮົາເອງນະ ເຮົາກໍຍັງໄປອຸປາທານໄວ້ແບບໃດ ຢາກໃຫ້ເຂົາເປັນແບບນັ້ນແບບນີ້ ດັ່ງທີ່ຕົວເອງຢາກໃຫ້ເປັນ ຕາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເຈົ້າຂອງວ່າດີ ວ່າພໍໃຈນັ້ນແຫຼະ. ນ້ອມເຂົ້າມາບາດນີ້ ນ້ອມເຂົ້າມາ ມາເບິ່ງເຈົ້າຂອງເອງ ຈັດການເຈົ້າຂອງເອງ. ມັນບໍ່ໄດ້ຈັດການຜູ້ອື່ນໄດ້ດອກ ແຕ່ຄວາມຄິດເຈົ້າຂອງກໍຍັງຄວບຄຸມຍາກຢູ່ ຊິໄປຄວບຄຸມຄວາມຄິດຜູ້ອື່ນໄດ້ຈັ່ງໃດນະ? ໃຈ ຫຼື ຈິດທີ່ມັນຢູ່ໃນກາຍເຈົ້າຂອງເອງ ກໍຍັງຄວບຄຸມຍາກ ກໍຊິໄປຄວບຄຸມກາຍ ຄວບຄຸມຈິດຜູ້ອື່ນໄດ້ຈັ່ງໃດ? ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າບົດທີ່ມາເຕືອນຕົວເອງອີກຢ່າງໜຶ່ງນະ ສັດໂລກເປັນໄປຕາມກຳແລ້ວ ຄົນເຮົາກໍເກີດມາພຽງແຄ່ລໍວັນຕາຍ ຫາກິນພຽງແຄ່ລໍວັນຕາຍ ເກີດມາຫາກິນຊາມຕາຍ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍຊິໄປເອົາອີ່ຫຍັງກັບມັນໜັກໜາ ກັບໂລກ ກັບຄົນ ກັບທຸກໆຢ່າງນັ້ນແຫຼະ. ເອົາຕົວເອງໃຫ້ລອດ ຕົວເອງ ກັບທຳໃຫ້ມັນຫັນເຂົ້າມາເບິ່ງຄວາມຈິງໃນຕົວເອງນັ້ນແຫຼະ. ປະສົບການຊີວິດແຕ່ລະຄົນຜ່ານມາແລ້ວ ເຮົາຢາກໃຫ້ຜູ້ນັ້ນເປັນແບບນັ້ນເປັນແບບນີ້ ເໝືອນຢາກໃຫ້ເຮົາເປັນ. ນັ້ນແຫຼະ ເຮົາເລີຍເປັນທຸກຢູ່ກັບຜູ້ອື່ນ ເປັນທຸກຢູ່ກັບການຢາກຈັດການຄວາມຄິດຜູ້ອື່ນ ຈັດການຄວາມເຫັນຜູ້ອື່ນໃຫ້ມັນລົງດັ່ງທີ່ເຈົ້າຂອງວາງໄວ້. ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ຈຶ່ງບອກໃຫ້ວາງລົງຕົງນີ້ ເປັນເຄື່ອງເຕືອນສະຕິຕົວເອງ. ສັດໂລກເປັນໄປຕາມກຳ ຜູ້ໃດກະທຳສິ່ງໃດກໍຍ່ອມໄດ້ຮັບຜົນສິ່ງນັ້ນນະ. ແລ້ວກໍເຮົານະ ພຽງແຄ່ເກີດມາ ພຽງແຄ່ລໍວັນຕາຍ ຫຼື ຫາກິນພຽງແຄ່ລໍວັນຕາຍນັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຜູ້ໃດເອົາໄປໄດ້ເລີຍ. ໃຫ້ມັນເຫັນສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ ເຫັນຫັນເຂົ້າໄປ ເຮົາກຳລັງເປັນທຸກກັບເລື່ອງໃດ ເຈາະເຂົ້າມາໃນຄວາມຄິດ ໃນຄວາມເຫັນ ໃນຄວາມສະຫຼຸບຂອງຕົວເອງໃຫ້ໄດ້ ສາເຫດແຫ່ງຄວາມທຸກຂອງເຮົາເອງ ຄວາມຢາກໄດ້ດັ່ງໃຈ ຢາກໃຫ້ຄົນອື່ນເປັນຢ່າງນັ້ນຢ່າງນີ້ ຢາກ ຢາກໃຫ້ລູກເຕົ້າຫຼານເຫຼນເປັນແບບນັ້ນ ຢາກໃຫ້ບ້ານເມືອງເປັນແບບນີ້ ສາລະພັດແຕ່ຊິຢາກໃຫ້ເປັນ. ໃນກຳນັ້ນເຮົາກຳລັງທຸກເອງ ເປັນເອງ ເປັນທຸກນັ້ນເອງ ບໍ່ໄດ້ເປັນຢ່າງອື່ນເດ້. ເຮົາກຳລັງເປັນທຸກກັບສິ່ງທັງຫຼາຍທີ່ເຮົາຢາກໃຫ້ມັນເປັນ ນັ້ນແຫຼະ. ແລະຂະໜາດຮ່າງກາຍຕົວເອງຍັງບັງຄັບບໍ່ໄດ້ ມັນກໍຕ້ອງເຈັບ ຕ້ອງປວດ ຕ້ອງປ່ວຍ ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍມັນກໍຕ້ອງຕາຍ. สิไปบังคับอีหยังกับจิตใจของผู้อื่นนะ นั่นแหละ จั่งว่าน้อมเข้ามาแล้ว สักวันหนึ่งเฮาก็ต้องจากกัน คนเฮาถ้าบ่จากกันเป็น มันก็ต้องจากกันตายอยู่แล้ว สุดท้ายก็ต้องจากอยู่ดี นั่นแหละ หันเข้ามาเบิ่ง แล้วสิ่งใด๋ที่เฮายังค้างยังคาอยู่นี่ พิจารณาให้ดีๆ เด้อ เฮาสิไปเกิดกับสิ่งที่เฮายังค้างยังคา ยังติด ยังอยาก อยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นั่นแหละ นั่นแหละ จั่งว่าทำความเข้าใจ ทุกข์คือหยัง ทุกข์ก็คือสภาพที่จำต้องทน เป็นสภาพที่ต้องทนได้ยาก เรื่องกาย บ่มีผู้ใด๋อยากเจ็บ อยากปวด อยากป่วย ก็จำต้องทนกับกายเจ็บ ปวด ป่วย แล้วก็ไหลเข้าสู่ใจ บ่มีผู้ใด๋อยากเจ็บ อยากปวด อยากป่วย คือความรู้สึกที่บ่อยากเป็นหยังเลยนี่ บ่อยากเจ็บ บ่อยากปวด บ่อยากป่วยนั่นเลย อยากเป็นซื่อๆ อยู่ น้อมเข้ามาเบิ่งเจ้าของคักๆ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปทุกๆ คนเลย ทีนี้ความดี หรือความเสียสละ หรือจาคะ ความยึดมั่นถือมั่น เฮาได้เฮ็ดอีหยัง ได้ปล่อยอีหยังไว้ ได้วางอีหยังได้หรือยัง วางลงได้หรือยัง นั่นแหละ จั่งว่ารู้ พยายามทำความเข้าใจกับทุกข์ คือทุกข์กายกับทุกข์ใจ เหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ก็อยู่ที่ใจนี่แหละ บาดนี้ แล้วก็วิธีดับทุกข์ของเจ้าของเอง คือการเฝ้าสังเกตความคิดเจ้าของเองนะ หนทางแห่งการปฏิบัติทุกข์เป็นสายกลาง ค่อยๆ ทำไป ก็มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป วาจา กัมมันโต อาชีโว วายาโม สติ สมาธิ แล้วก็โดยด้านปัญญานี่ถิ่มลงเลย ถิ่มลงสู่พระไตรลักษณ์โลด เกิดดับ อนิจจัง อนัตตา ถ้าผู้ใด๋เข้าใจความนี้ ทุกข์มันบ่มีดอก เพราะว่ามันยอมรับ แล้วก็หาเครื่องอยู่หนึ่งเด้บาดนี้ วิหารธรรม เครื่องอยู่ ที่อยู่ของใจ เครื่องอยู่ของความรู้สึกเฮาเอง เฮาถนัดเรื่องการทรงฌาน เจริญฌาน เฮาก็เอาเฉพาะเรื่องนี้มาแนะนำให้ทุกคนกระทำ ทำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจมั่ง ทำความรู้สึกอยู่กับอาการปีติปราโมทย์ นิ่มหน่วงอยู่บนหน้าผากมั่ง หัวมั่ง หน้าอกมั่ง ฝึกไป ทุกคนฝึกได้ ถ้าเฮาเข้าใจข้อความนี้ เมื่อใดที่ท่านออกจากความรู้สึกในกาย ท่านก็ย้ายที่ทุกข์ ย้ายที่เกิดใหม่ ย้ายภพใหม่ ฉะนั้นเกาะไว้ เกาะสติปัฏฐานสี่ไว้ เกาะกายไว้ เกาะเวทนาไว้ เกาะจิตไว้ กายเวทนาจิต จิตเวทนากาย คือความรู้สึกที่เป็นหนึ่ง เรียกว่าจิตหนึ่ง รู้อยู่เฉพาะสิ่งที่เป็นหนึ่ง หนึ่งมันบ่มีสองอยู่แล้ว คืออุเบกขาเวทนา มันก็คอยสังเกต เดี๋ยวมันสิลึกล้ำเข้าไปหา เข้าไปเห็นเองดอก เห็นก็บ่แม่นตาเห็นดอก นั่นแหละ จั่งว่าเน้นย้ำทุกคน อีกบ่ดนบ่นานก็ตายเบิดละนะ นี่ พึงเอาตัวนี้มาเตือนสติตัวเองมั่ง บ่มีไผเอาหยังไปได้เด้นี่ มีแต่ถิ่มไว้ ชื่อเสียงของเฮาสิไปในทางที่เลวระยำ หรือสิไปในทางที่ดี ก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเฮ็ดเอง นั่นแหละ เฮากำลังเป็นทุกข์กับสิ่งใด๋ ก็สังเกตตัวเองเด้อ หรือเฮากำลังเป็นสุขกับสิ่งใด๋ ก็เฮากำลังเป็นทุกข์กับสิ่งนั้นเด้ ฟังดีๆ เด้ เวลาใด๋ที่เฮามีความสุขกับสิ่งใด๋ เวลานั้นเฮากำลังที่จะเป็นทุกข์กับสิ่งนั้นในภายภาคหน้านี้ หน้าใกล้ๆ แล้ว บ่แม่นหน้าไกลๆ ดอก นั่นแหละ เพราะความปรารถนาสุขนั่นแหละ ความทุกข์ยังรออยู่ข้างหน้า ให้เห็นเข้ามา เห็นเข้ามาในความคิดเจ้าของ ให้มันทันความคิดเจ้าของ จะมีวิธีการฝึกของตัวเองอยู่ แล้วมันสิเห็นสารพัดอย่างดอก ในประสบการณ์ของเจ้าของเองที่ผ่านมา ความตายเฮาก็เห็นมาหลายแล้วตั๊วะเนาะ แล้วมันก็ใกล้เข้ามาในตัวเองโลดเด้ ความตายมันบอกบ่ได้ สิตายเมื่อใด๋ เวลาใด๋ ขณะใด๋ ถ้าเฮาบ่ประมาท เฮาก็พยายามอยู่กับลมหายใจมั่ง อยู่กับความรู้สึกตัวเฮาเองนี่แหละ อยู่จั่งซี้ จั่งว่าที่พระเฮาไปธุดงค์ ไปตามป่าตามเขาต่างๆ เตือนไว้ตลอด เวลาเดินไปตามถนนหนทาง เดินไปตามป่าตามเขา ให้เดินอยู่กับความรู้สึกตัวเอง นิ่มหน่วงบนหน้าผากมั่ง บนหัวมั่ง หน้าอกมั่ง ลมหายใจมั่ง บ่แม่นเดินไปอยู่กับจุดหมายที่จะไป มันต้องบ่มีจุดหมาย ต้องไม่มีที่ไป แล้วก็ต้องไม่มีที่มา ต้องอยู่เฉพาะความรู้สึกตัวเท่านั้น นั่นแหละ จั่งว่าเฮาเน้นย้ำตัวนี้ เฮาเอาหลักเดียว เฮาเอาหลักสติปัฏฐาน อาศัยอานาปานสติ ลมหายใจเข้าออกนี่เอง อันอื่นๆ 40 อย่าง เฮาสอนได้เบิดนั่นแหละ มันอ้อมนะ เอา พอ